Margarita. Ay, Dios, nikelkaw, ekintsin, ekintsin, kema, ekintsin. Kema. Necha, nikelkaw yalwa, yalwa nimitstitaniliskia pa tikmatis toni, se wik nopila. Amo man xiyolnemi, amo man xiyolnemi, amo man ximokweso. Ekintsin, telelkaw, nikijtowa ándale, nimitstitaniliti in ixtakopin wan nikelkaw. Ajá. Amo man xiyolnemi. Ekintsin nimitstitaniliti, profe. Kema, san okinekiya tiknonotsaskej tleka axkan niyetok nikan inawatsinko temachtiani Genaro. Ajá. Oniknekiya, temachtiani, si quiere, tla tikneki, salúdela si quiere. Ah, kwali tonaltsintli, temachtiani Margaritatsin. Tanesik, profe. Kema. Tanesik, tamachtijkej. ¿Kenij tiyetoka? Kwali, nikan nikatki ikan de momachtianimej. Kan nemachtiloyan. Ma kema, ipan tlamachtiloyan. Kema. Ah, no kwali ya, no kwali ya. Ekintsin niktitaniliti tamachtijkej Omar. Ajá. Se ixtakopin de ne morral. Kema. Tej tikwelitas o tej tinechilis toni, de toni nikchijchiwas. Kema, kema. Nikchijchiwa kemej ya tejwatsin tinech Ah, ma kema, ma ya se xikipili yawitik. Ah, bueno, ya, bueno, xikipili. Bueno. Bueno, ekintsin namechtitaniliti iwan inanajtsin, porque yej amo kipia WhatsApp. Kema, kema. Bueno. Tlasojkamati, Margarita. Tasojkamatik, profe. Tlasojkamati weyi. Tlasojkamati. Kwaltsin tonal xipanokan. Tejwatsin no, tejwatsin no. Ma nio. Bueno, nio.